Ŋäthiyi ŋanapu nhäma wuŋiḻi' birrya, ŋunhiya ŋanapu waŋanhamina, nhaltjan waya NDIS mala yurru support yolŋunha ŋunhi rerrimina. Wiripuya ŋanapu ŋuli nhäma, maḻŋ'mama, nhä nhumaŋgu ŋuli ŋunhi gumurr-ḏälthi nhumaŋgu ŋunhi nhuma NDIS-ŋu yolŋu waya nhinay gurra yäku participants. NDIS-tja djäl waya yurru guŋga'yun nhumana NDIS-na participants yäku ŋunhi, nhaltjan nhuma yurru nhina manymakkuma ga latju'yu romdhu. Mak wiripuya yurru bäyŋuna märrama manymak guŋga'yunami. Wiripuya yolŋu ŋunhi nhe NDIS-ŋu bäyŋuna nhe yurru märrama guŋga'yunami rom. Mak wiripuya yolŋuyu ŋuli bäyŋuna maḻŋ'mama manymak guŋga'yunami rom. Ga wiripuyuna yolŋuyu ŋuli djarr'yundja wayaŋgu rerri-waṯaŋuya rom. Mak guŋga'yunami mala yaka gurra djäka manymakkuma. Mak wiripuya dhukarr yaka manymak, ga bäyŋuna yurru dharaŋan. Wiripuya yolŋuyu ŋuli bäyŋuna buthuru'witjun, yakana dharaŋan. Wiripuya yolŋu ŋuli guŋnharrana nhina, ga dhumbal'yuna romguya. Ŋunhi yolŋu NDIS-ŋu rerrimi, dhäkay ŋäma ŋayi yurru nhä malany yätj wayaŋga, märr ŋayi yurru guŋga'yun ŋunhina yolŋuna. Balandawu rom gurra dhunupa dhukarr dhärra participants-ku, märr waya participants-thu yurru ḻakama dhäwu NDIS-ku. Ḻakama waya ŋuli balandayu dhuwa dhukarr yäku complaints. Märraŋu dhuwaya dhukarr complaints yäku, märr waya NDIS-thu yurru ŋäma nhuŋu warwu. Ŋunhi nhe yurru bäyŋu dhuwa dhukarr märrama, waya yurru NDIS-thuya bäyŋuna nhuna guŋga'yun. Dhukarr nhuŋu gurra ŋorra, nhe yurru complain wayaŋga NDIS-kaya. Wiripuy nhe yurru ḻakama dhäwu gurruṯumi wayaŋgu. Ŋunhi nhe djäl nhe yurru garr'yun nhuŋu gurruṯumina wayana, waya yurru NDIS-tja waya yorama nhuŋu. Ŋunhi nhe yaka djäl nhe yurru complaint djäma, manymak ŋayi nhuŋu gurruṯumi yurru waŋa nhuŋu. Ŋunhi nhe ŋayaŋu-ḏäl yolŋu, nhe yurru waŋa dhunupa service provider waya. Waŋa nhe yurru ga maḻŋ'mama dhäwu, nhä yätj service provider-yu waya gurra djäma. Ŋunhi nhe yurru yaka ḻakama dhäwu, ga nhä nhuŋu warwu wayaŋgaya service providers-kaya wayaŋgaya, waya gurra yurru nhina dhuŋamina. Ŋunhi nhä nhuŋu warwu malany ḻakaŋu wayaŋgu NDIS-ku, waya yurru guŋga'yun nhuna, ga wiripu guḻkuna wayana participants-na. Ŋunhi nhe yaka djäl nhe yurru waŋa service provider waya, manymak ŋunhi nhe yurru waŋa wiripuya coordinator of support-kaya. Balanya waya bitjan bämara'mi nhuŋu, ga guŋga'yun waya yurru nhuna NDIS-ku dhäwuwu. Ŋunhi guŋga'yunami waya nhuŋu service provider ga coordinator of support mala yurru bäyŋu mäkiri'witjun ga bäyŋu yurru djambi rom, nhe yurru waŋa bala NDIS Commission-gaya wayaŋgaya, ga waya yurru nhuna guŋga'yun. NDIS Commission-dja dhuwaya balanya bitjan djuŋgaya. NDIS Commission-dja waya bitjan dhuwaya djuŋgaya waya. Yurru nhäma waya yurru NDIS djämamina wayana, ga bulu yolŋuna wayana participants-na. Bitjan waya ŋunhi melŋu waya, waya yurru nhäma nhumana gurra. NDIS Commission djuŋgaya yurru djäma guŋga'yun nhä malany yaka manymak. Wiripuya nhe yurru ḻakama dhäwu NDIS Commission-gu, nhe ga nhuŋu gurruṯumi waya. Riŋmap nhuma yurru dhipa number-yikam, 1800 035 544. Bulu ŋarra ḻakama yurru, 1800 035 544. Dhuwanna mala dhäruktja ŋunhi nhe djäl, nhaltjan nhe yurru waŋa service provider waya wayaŋgaya. Bäyŋuna ŋarraku gurra mäkiri'witjun. Ŋarra djäl ŋarraku gurruṯumiwu, ŋayi yurru ŋarraku malthun. Ŋarra djäl ŋarra yurru djarr'yunawuy ŋarraku ḻakama ŋarraku gurruṯumiwu. Djäl ŋarra nhuŋu nhe yurru mayali' ḻakama ŋarraku, ga ŋarraku gurruṯumiwu wayaŋgu. Djäl ŋarra ŋali yurru rrambaŋi djäma wupitjŋu wo clinic-ŋu, yaka ŋarrakaya wäŋaŋuya. Dhuwa English-tja, yaka ŋarraku dhäruk. Yaka mak ŋarraku dhuwa manymak guŋga'yunawu. Djäl ŋarra ŋarraku yurru NDIS guŋga'yunami djambi. Djäl ŋarra bulu guŋga'yunawu. Bäyŋuna bäy, yakana dhuwaya manymak. Djäl ŋarra wiripuwu djäkamiwu. Bäyŋuna ŋarra gurra ŋayaŋu manymak dhiyakaynya wayaŋgaya guŋga'yunamiwaya. Bäyŋu yaka ŋarra gurra dhuwaya dharaŋan. Marŋgi ŋanapu, ŋunhi ŋanapu yurru malthun dhiyaku dhukarrwu ga complaint djäma, ŋunhiya ga ḏälnha rom. Ŋunhi nhe djäl NDIS-ku guŋga'yunawu, nhe yurru malthun romgu wayaŋgu. Ŋunhi nhe ŋayaŋu yätji gurra, ga yaka waya gurra nhuŋu buthuru-witjun, ŋunhiya wayaŋgaya, NDIS-kaya wayaŋgaya, ga yätjnha. Waŋi nhukaya gurruṯumaya wayaŋgaya, ga wiripuya nhe yurru waŋa guŋga'yunamiwaya wayaŋgaya. Waŋa nhe yurru service provider wayaŋgaya. Ḻakama nhe yurru dhäwu nhä roŋ, marr waya yurru nhuna guŋga'yun. Ḻakaŋu dhäwu coordinator of support-kaya. Ŋunhi waya yurru NDIS-thu bäyŋu dhunupakuma nhuŋu support, manymak nhe yurru ḻakama NDIS Commission-gaya dhuwayi dhäwu. NDIS Commission-dja waya yurru nhuna mulkakuma. NDIS Commission djäl waya yurru service provider ga support coordinator waya malthun romgu NDIS-ku. NDIS Commission djäl NDIS djämamiwu wayaŋgu, marr waya yurru nhuŋu manymakkuma guŋga'yun nhuna. NDIS-kuya ŋurra gurra dhukarr waya yurru djäka bukmakku participants-ku. NDIS-ku djäma waya yurru mäkiri'witjun ga guŋga'yun nhuna. Ŋunhi nhuma yurru dhäwu ḻakama NDIS-ku, waya yurru nhumaŋgu ŋunhi dhukarr djäma manymakkumana ga ḏälkumana.